Qaqortumi mittarfittaasaq naammassippat Narsarsuup mittarfittut atorneqaannarnissaa naatsorsuutigineqassanngitsoq Air Greenlandimit oqaatigineqarpoq. Så det betyder, at vi på Qaqortumi mittarfik naammassippat toqqaannartumik Qaqortumut timmisartuussisarnissarput naatsorsuutigineqarsinnaavoq, tassami ilaasut amerlanerpaat Qaqortoq ornittarmassuk. Destination. Nunatta ilarujussuani ippassaq silarluppoq. Aasiaat timersortarfiata qalissiarsua anorlileruttornerani teqqaasoq pillugu Qanoruup naalernerani takusaqarsinnaassaasi, pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Narsarsuup mittarfittut siunissaa pillugu Narsarsuarmi ippassaq isumasioqatigiittoqarpoq. Tassani politikkikkut aqutsisoqatigiinnik suleqatigiissitamik pilersitsisoqassasoq aalajangerneqarluni. Isumasioqatigiinnermi peqataasut uku tamarmiullutik aalajangiuppaat suleqatigiissitap pingaarnertut suliassaa tassaassasoq nunarput tamaat ataatsimut isigalugu Narsarsuup mittarfittut nunaqarfittullu siunissami qanoq ilusilersorneqarnissaata piviusorsiortumik anguneqarsinnaasunillu siunnerfilersuinissaq. Aamma suliassarissallugu ullumikkut siunissamilu ingerlatsinikkut attaveqaqatigiinnikkullu Kujataanut tunngasunik paasissutissanik katersinissaq. Isumasioqatigiinnermi peqataasut ilaatigut tassaapput Narsarsuup piujuaannartinneqarnissaa pillugu peqatigiiffik Bevar Narsarsuaq aamma Kommune Kujallermi borgmesteri Kiista P. Isaksen, taamatullu aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede aamma attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisoq Erik Jensen. Suleqatigiissitamik pilersitsinermi anguniagassat pillugit Erik Jensen ima oqarpoq. Tassa uani isumasioqatigiinnermi pitsaasumik ingerlanneqartumi isumaqatigiissuteqarpugut Kommune Kujallertut suleqatigiissitamik pilersitsissasugut, taassumalu suleqatigiissitap qulaajaaffigissagai assigiinngitsut paasissutissat Narsarsuarmut tunngassuteqartut, tassanilu Kommune Kujalleq siuttuullunilu aamma misissuinermi aqutsisuussasoq aamma isumaqatigiissutigalugu. Taassuma suleqatigiissitap sunarpiaq suliarissavaa? Assigiinngitsorpassuupput qulaajagassat, tassa mittarfimmut tunngassuteqartut, Narsarsuarmut tunngassuteqartut, siunissamullu assigiinngitsunik takorluukkanik qanoq piviusunngortitsisinnaanissamut tunngassuteqartut, taavalu aamma aserfallatsaaliinermut tunngassuteqartut, assigiinngitsorpassuillu qulaajagassat annertuut maani Narsarsuarmi periarfissat annertuut qanoq atorluarneqarsinnaaneranut tunngassuteqartunik ilaatigut qulaajaasussaapput. Qaqortumi mittarfittaasaq naammassippat Narsarsuup mittarfittut atorneqaannarnissaa naatsorsuutigineqassanngitsoq Air Greenlandimit oqaatigineqarpoq. Taamaattumillu mittarfittut atorneqaannarnissaa nalornissutigineqarmat arlalitsigut atorluarneqarsinnaasoq Narsarsuup piujuaannarnissaa pillugu peqatigiiffimmit isummersorfigineqareerpoq. Mittarfik una Air Greenlandip Kujataanut angallassinermini ullumikkut atorluarpaa. Qaqortumili mittarfik piareerpat Narsarsuarmut timmisartuussisarnissartik naatsorsuutiginngilaat. Så det betyder, at vi på Qaqortumi mittarfik naammassippat toqqaannartumik Qaqortumut timmisartuussisarnissarput naatsorsuutigineqarsinnaavoq, tassami ilaasut amerlanerpaat Qaqortoq ornittarmassuk. Destination. Narsarsuup siunissaa pillugu isumasioqatigiinnermi Narsarsuup piujuaannarnissaa pillugu peqatigiiffimmi Bevar Narsarsuarmi siulittaasoq Stork Lund peqataavoq. Taassuma Narsarsuup piujuaannarnissaa kissaataasa annerpaat ilagaat. Kissaatiginerpaarput nunaqqataasut peqataatillugit nunaqarfiit nammineq ingerlasinnaanissaa aqqutissiuunniarneqassasoq. Tamannalu oqartussanut peqatigiiffitsinninngaanniit oqaloqataaffigerusupparput. Narsarsuaq sakkutooqarfittut 1941-mi Amerikamiunut pilersinneqarmat mittarfittut taanna atorneqalerpoq. Narsarsuaq ullumikkut 130 missaannik inoqarpoq. Mittarfiup ingerlanneqarneranut attuumassuteqartunik suliaqarnerusunik innuttaqarluni. Narsarsuullu mittarfia atorunnaassappat takornariaqarnermik ineriartortitsineq nunaqqataasut peqatigiillutik piareersimaffigigaat, Stork Lund oqarpoq. Narsarsuup ullumikkut uummataa tassaavoq mittarfeqarfittut ingerlanera. Mittarfeqarfipput peerneqarpat allamik saariarfissat tassa takornariaqarnermik ineriartortitsinissaq. Tassa taanna takorloorparput. Aamma taanna siunissaq eqqarsaatigalugu periarfissaqarluartutut takorloorsinnaavarput. Suleqatigiissitaq pilersinneqartussaq qulaajaanermi paasisat pillugit 2018-ip naannginnerani politikkikkut aqutsisoqatigiinnut nalunaarusiussaaq. Alaskami republikanerit senatoriata Lisa Murkowskip Nuummi sinniisuutitaqarfiliornissaq sulissutiginiarpaa. Tamanna Canadami Ottawami ataatsimeersuarnermit Northern Light videokkut nalunaaruteqarluni nunanut allanut naalakkersuisumut Suka K. Frederiksenimut nalunaarutigaa. Taama nalunaaruteqarneq Suka K. Frederiksenip nuannaarutigaa. Nuummi konsuleqarfeqalernissamut Alaskami senatorip Lisa Murkowskip oqariartuutaa tamakkiisumik taperserpara. Imminut tikilluni suleqatigiinnerulernissamut atugassarititaasut attaveqaqatigiinnermuinnaq tunngassuteqaannanngilaq, immitsinnut aamma oqaloqatigiissinnaanerusariaqarpugut. USA-mi 2014-imili sinniisoqarfeqalerpugut. Amerikamiullu Nuummi sinniisoqalerpata USA-mik suleqateqarnermut annertuumik iluaqutaasaaq, Suka K. Frederiksen oqarpoq. Nunanit allaneersut nunatsinneersullu angalasut akunnittarfinnut unnuisartut amerleriarsimapput. Tamanna Naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaataani atuarneqarsinnaavoq. Akunnittarfinni 2017-imi unnuisut 14 procentimik 2016-imut sanilliullugu amerleriarsimapput. Taakkunani 4 procentinik amerleriarnerat pissutaavoq akunnittarfiit allat siornatigut Naatsorsueqqissaartarfimmut kisitsisinik nalunaaruteqartarsimanngitsut nalunaaruteqarsimammata. Nunatsinneersut akunnittarfinni pingaartumik unnuisimasuupput. Nunatsinneersut akunnittarfinni unnuisimasut 14.241-upput, nunaniillu allaneersut 4.093-iullutik. Raajaqarneruleriartornera pillugu maanna sammisaqassaagut. Raajat amerliartorput pisassiissutillu amerliartorlutik. Biologit pisassiissutinut innersuussutaat Naalakkersuisuniit malinneqartarnerat peqqutaalluni raajaqarneruleraluttuinnarneranut pissutaasinnaasoq Pinngortitaleriffimmi biologip ippassaq Qanoruumi oqaatigaa. Uani aappaluttumi takusinnaavarput biologit raajartassiissutissatut ukiuni kingullerni arfineq-pingasuni innersuussutaat. Uanilu tungujortumi takusinnaavarput Naalakkersuisut innersuussutaasut maliinnangajallugit raajartassiisarsimanerat. Tassa imaappoq biologit raajartassiissutinut siunnersuutaat qaangerujussuarnagit Naalakkersuisut pisassiissuteqartarsimapput. Maannalu tassa innersuussutit pisassiissutillu amerliartoqqilerlutik. Naak pinngortitap pissusaa aqunneqarsinnaanngikkaluartoq, pinngortitap pissusaa aallaavigalugu biologit pisassiissuteqarnissamut siunnersuuteqartarlutik. Det, man helt klart kan gøre noget ved, det Iliuuseqarfigineqarsinnaasorli tassaavoq aalisarnerup aqunniarneqarnissaa. Iliuuseqarfigineqarsinnaanngitsullu tassaapput avatangiisitigut sunniutaasut. Viden, der er tilgængelig. KNAPK-mi aningaasarsiornermut siunnersorti Tønnes Kaka Berthelsen tamassa. Tassa biologip aatsaaginnaq oqaaseqarnera isumaqatigivisiuk? Suu. Tassa imaakkami maannakkut nunat Atlantikup avannaaniittut Kalaallit Nunaanni raajat kisimik pisassiissutit amerliartorput. Taamaammat aammalu aqutsinissamut pilersaarut nammineq ineriartortitseqataasimagatta taannalu malinneqarmat tassa aamma isumaqarpugut. Aqutsilluarnissaq raajaqassutsimut tassa sunniuteqartartoq isumaqarpusi? Suu, tassa aqutsinissamut pilersaaruteqarpugut taava tassani ilaatigut allaqqavoq qanoq pisassiissutit ukiumut nikerarsinnaaneri. Apparnerpaaffigisinnaasaat killeqartinneqarpoq aamma qaffannerpaaffigineqarsinnaasoq aamma killeqartinneqarluni tassalu taakkua malinneqarput. Tønnes Berthelsen uterfigeqqissavarsi. Nunatsinni raajanut tunngatillugu aqutsilluartoqarnera pitsaasuusoq nunarsuaq tamakkerlugu pinngortitaq pillugu suliniaqatigiiffimmi WWF-imiit isumaqarput. Raajanullu aqutsilluartoqarnera aalisakkanut allanut aqutsilluarnissamut maligassatut atorneqarsinnaasoq WWF-ip sulianik ataqatigiissaarisua Kåre Winther Hansen naliliivoq. Jeg synes, det er fantastisk, at tunngatillugu pitsaalluinnartutut isigaara. Aqutsinissamummi pilersaaruteqarnerup Kalaallit Nunaata aningaasarsiornikkut annertuupilussuarnik iluaqutissartaqarneranik takutitsivoq. økonomiske fordele for Grønland. Og den succes, vi har med rejerne. Raajanik iluatsitsilluarnerput Qeqertarsuup Tunuani qaleralinniarnermut appariartupiloortumut toqqaannartumik atorsinnaavarput. Misissuinerillu tamarmik takutippaat Qeqertarsuup Tunuani aalisapiluttoqartoq. viser, at vi har overfisket i Diskobugten. Uani oqaatigineqarpoq tassa aqutsilluarnissaq ujartorneqarpoq. Uani takutinneqarpoq raajanik pisassiisarneq taamatut biologit innersuussutaat malikannerlugit pisassiisoqartarnera kinguneqarluarpoq. Qeqertarsuup Tunuanut qaleralinniarnermut sanilliussagutsigit aamma taamaaliortoqarsinnaava? Tassa biologit innersuussutaat malinnerullugit. Tassa tunngaviatigut KNAPK isumaqarpoq aalisagaqatigiit taavalu qaleruallit tamarmik ajornanngippat piffissap ingerlanerani aqutsinissamik pilersaarummik toqqammaveqarluni ingerlanneqartariaqartut. Kisianni aamma raajat taavalu aamma soorlu qalerallit assigiinngitsorujussuupput. Pinngortitamik assigiinngissuteqarput. Taavalu minnerunngitsumillu aalisariaatit aamma assigiinngillutik. Tassa uani oqaatigineqarsinnaavoq Qeqertarsuup Tunuani qaleralinniarneq biologit innersuussutaat malinnerussavaat? Tassami aqutsinissamik pilersaarummik sanatinnani uumasorsiuut misissueqqaartariaqarput. Taavalu taakkua toqqammaviusussaap sakkussat ilagisussaavaat. Isumaqarpugut Qeqertarsuup Tunua piinnarnagu kisianni aamma Upernavik, Uummannaq, aammalu sineriammi kujasinnerusumiit soorlu Nuukkut, taakkua aqutsinissamik pilersaarummik sanaffigineqartariaqartut. Siornatigut ilissi oqaatigereernikuuarsi qaleralinniartarneq sukaterivigineqarnerusariaqartoq. Uani biologit taava qanilliartornerusigit? Uani taamatut oqarnitsinni aallaaviginerusarput akuersissutinik agguaasarneq. Maannamut akuersissutinik agguaasarneq inussiarnisaarfigineqarpallaarmat tassa amerlavallaarput. Taavalu aqutsinissamik pilersaarusiortoqassappat taavalu kingunerissappagu soorlu immaqa pisassiissutit niuerutigineqarsinnaasut taakkua anguneq imaluunniit isummiunneqassappat taava pisariaqarpoq aalisarsinnaasut amerliartunnginnissaat. Tassa taamaassappat amerlavallaarunik taava pisassaat annikippallaassagamik. Taavami una taamatut pulit naalakkersuisunut apuussiniarnersi suli ingerlattuarpisiuk? Tassa 2012-imili ukiakkut soorlu Nuummi aalisartoqatigiit ataatsimiittalernikuupput Nuup Kangerluani aqutsinissamik pilersaarummik ineriartortitsinissaq pillugu. Taava ukiuni kingullerni 13-ikkunnili ukiut tamaasa seminarinik ingerlatsisarpugut sineriammi avannarpasinnerusumilu. Tassanilu aamma tikittuarparput aqutsinissamik pilersaarutit taakkua ineriartortinneqartariaqartut. Una uterfigeqqeriaritsi tassa raajanik pisassiisarneq taamatullu naalakkersuisut pisassiisarnerat tassa inerneqarluartoq takuneqarsinnaavoq. Qaleralinnut una ingerlateqqinneqarsinnaava? Aa, tassami pinngitsooratik tamarmik ajornanngippat aalisagaqatigiit aqutsinissamik pilersaarummik toqqammaveqarluni ingerlanneqartariaqarput. Maannamut raajat avataasiorluni qaleralinniarneq taavalu nipisanniarneq maannamut taamatut peqarpugut taamaattunik. Taassuma ineriartortinnissaa kattuffimminngaanniit suleqataaffigerusupparput. Tønnes Kaka Berthelsen, qujanaq takkussinnaagavit. Inatsisartunut ilaasortat paragraf 37 tunngavigalugu Naalakkersuisunut apeqquteqarsinnaasarput. Tamannalu Inatsisartut 2017-imi atorluarpaat. Inatsisartunut ilaasortat Naalakkersuisunut siorna apeqquteqaataannut akissuteqaatit suliarinerinut atorfilittat katillugit 3600 tiimit atorsimavaat. Tassa ullut sulliviit ilivitsut 450-it Inatsisartut apeqquteqaataannut akissuteqarnissamut atorneqarsimallutik. Taama AG allappoq. Inatsisartunut ilaasortani 2017-imi paragraf 37 tunngavigalugu apeqquteqaateqarnerpaasimasoq tassaavoq Demokraatit siulittaasuat Randi Vestergaard Evaldsen. Taassuma 40-riarluni apeqquteqaateqarsimavoq. Taavalu nunanit allanit nutaarsiassat saqqummiutissavagut. 来持续的开挖， Taiwanip kangimut sineriaani unnuaq nuna sajummat illorsuit aqquserngillu aserorterput. Inuit sisamanit ikinnerunngitsut toqupput 225-llu ajoqusertut naalagaaffimmi qatserisartut ilisimatitsipput. Tamassuma saniatigut nunap Richterip uuttuutaa malillugu 6,4-mik sajoreernerani inuit 140 tammaaneqartut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Inuillu mattussaaqqasut aniguisinniarlugit annaassiniartut ulappupput. Isumalluutigut tamaasa atorlugit annaassiniaavugut tunniutiinnarnaviarnatalu. Annaaneqarsinnaasut annaanniarlugit tamaviaarluta sulissaagut. Illorsuit nakkaannissaminnut ulorianartorsiortut iserfigalugit annaassiniarnerat ulorianarmata ilaatigut saviminersuit ima ittut ikkussuunneqarput. Annaassiniartut isumannaatsumik sulinissaat qulakkeerniarneqartariaqarpoq. Illorsuarnullu isertinnginnerini iserfissaat nakkaannginiassammat saviminernik qiiannaarneqaqqaartoq uani takusinnaavarput. Biilit akisuut Filippinerinut anngiortumik eqqunneqarsimasut præsident Rodrigo Duterte isiginnaartuliullugu marlunngormat aserorterneqarput. Biilit 20 akitsuuserisunit aserorterneqartut tamarmik katillugit 7 million koruunit missaanik akeqarput. So this kind of racket has been going on. Taamatut pinerlulluni aningaasarsiupiluunnerit ukiut hundredelikkaat ingerlanneqarput. Maannali tamanna unitsinneqartariaqalerpoq. Nunarput kisimi ulluni makkunani apinngilaq. Frankrigimi nunatsinnut sanilliullugu annertugisassaanngikkaluartumik apivoq. Tamanna Parisimi eqqaanilu angallannermut eqquivoq. Parisimi avatinnguani biilertut arlallit nikeriarsinnaajunnaaramik biiliminni unnuisariaqarsimapput. Timmisartullu arlallit Parisimit aallartussaagaluartut kinguaattuunngikkunik taamaatiinnarneqarsimapput. Apulli aporfiginagu aamma nuannisarfigineqarpoq. Ilaatigut takornariat katernaat Kinameersut apisimasumi assiliteqattaarput. 今天非常漂亮。 Apisimatillugu suna tamarmi kusanartarpoq. Nuannerneruliinnartarporlu aatsaavissuaq Parisimiillutalu Eiffelip napasuliata saavaniikkatta. Silamut tunngasumik aamma naggasiuteqassaagut. Amerlasuut arajutsigunanngisaanik nunatta ilarujussuani ippassaq silarluppoq. Anorersuarneranilu Aasiaat timersortarfiata qalissiarsua teqqaavoq. Assilisani uani takusinnaavarput Aasiaat timersortarfiata qalissiarsua anorlileruttornerani teqqaasoq. Tamanna ippassaq ullup qeqqariartulersoq pivoq. Aasianni anorersuarpoq timersortarfiullu qalissiarsua teqqaalermat aqqusernit arlallit matuneqarallarput. Haalimi pisortaq innuttaasullumi taama pisoqarmat tupassimaqaat. Igalaakkut ittuanerluni teqqartoqartoq takuneqarsinnaagami, takusinnaasimavara. Qalissiat annertungaatsiartut oqarnittut tassa teqqarlutik aallartissimapput. Aammalu ingerlaannavik aamma takunnissimasuninngaanniit timersortarfimmut sianerput. Maannakkummi tassa paasivarput suli anorleraluartoq kisianni aserorternerit qanoq annertutigippat? Sanasut nalilertussaassuaat qiviaannarlugu ungasianiit annertungaatsiartumik qalissiartarit katassimagami. Taava nalilereersimaleriarpat tassa aatsaat paasinarlissuallu ima qanoq annertutigisumik innarlersimanersoq. Aasiaat timersortarfiata qalissiartaata teqqaanerani inunnik ajoqusertoqanngilaq upalungaarsimanissamillu suliaqartut nalilersuereermata timersortarfik ullaaq ammaqqinneqarpoq. Tamakkuupput pingasunngornerup unnukkuani takutissinnaasagut. Aqagu nalunaaqutaq taamaalippat nutaarsiasseeqqikkumaarpugut eqqaamallugu KNR-imiit nutaarsiassaatigut knr.gl-imi aamma atuarneqarsinnaammata. Unnuk atorluarisiuk.